Trei purtsilushi. Tsi eara shi tsi nu sh-eara. Eara nã oarã trei purtsilushi, cai di cai ma pirifanj. Machi, Nachi sh-Tachi. Di cãra criscurã ma mãri, cafi un avea tu minti s-adarã unã casã. Tu unã dzuã, fudzirã ta s-aflã vãr loc ti casã. Pãrnirã di tahina shi cãnta cu harauã cum nidzea pi cali. Apa meu di Ianina si scula di tahina, ti mularã ncãlica, sus tu munti s-alina. Mini escu armãn di Ianina, armãn di Ianina, armãn di Ianina. Johnny, Johnny, Johnny Papagian, Johnny Capitan, armãn di Ianina. Cum imna, Tachi dzãsi: Tsi soi di casã minduits ta s-adãrãm? Mini minduescu s-adar unã casã di palji, cã va s-hibã multu lishor, shi tu unã dzuã va s-nj-u bitisescu, gri Nachi. Mini va nj-adar casa cu leami, shi tu trei dzãli va s-dorm tu casa mea, gri Machi. Tachi s-mindui niheamã shi zburã shi el. Mini va s-nj-u fac casa di tuvli di cirnidã. Va s-lja multu chiro, ama va s-hibã vãrtoasã ta s-dãnãseascã tutã eta. Nachi u bitisi casa lui di palji tu unã dzuã. Machi u bitisi casa lui di leami tu trei dzãli. Tachi mãratlu lucrã tutã veara shi u bitisi shi el casa lui di tuvli tu trei mesh. Tu unã dzuã, un lup scurtat di ahãntã foami, di lji s-avdza cum lji fãtsea matsãli, imna deadigãra ta s-aflã tsiva ti mãcari shi lj-u talji foamea. Nachi shidea nafoarã dinintea ali casi, cãndu lu vidzu luplu, lj-isherã ocljilj di cap di fricã. Luplu, luplu, yini luplu! zghili el, aplucusit di lãhtari, shi intrã n casã. Ha, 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 ha! sh-arãsi luplu. Iu ti ascundzi tini, lãi corbe, purtsilush grãsic tsi hii? Ha, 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 ha! Va suflu unãoarã shi mash palji pi vimtu va s-armãnã di casa ta di palji. Cum zbura, luplu s-apruche niheamã di casa al Nachi, sh-umflã cãt putu plãmunjlji shi lu sãlighi vimtul cãtã casã. Casa di palji fu loatã di vimtu, sh-Nachi mãratlu, cum s-vidzu fãrã di casã, cãrtsãni cãtã casa di lemnu a frati-sui Machi. Aha! zghili luplu, va suflu unãoarã shi casa voastrã di leami va si s-ducã ca loatã di vimtu. Luplu sh-umflã di dauã ori ma multu plãmunjlji, mea cãra sãlighi un vimtu vãrtos cã u surpã casa, tish canda nitsi nu eara. Mãratslji Nachi shi Machi, cãndu s-vidzurã fãrã di casã, cãrtsãnirã di s-ascumsirã tu casa di tuvli al Tachi. Ha, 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 ha! arãsi luplu. Va suflu unãoarã shi casa voastrã di tuvli va si scutramburã, cu unã suflari va u surup, mash tuvli va s-armãnã di nãsã. Luplu adiglje niheamã sã-sh tragã nãduflu, dapoia sh-umflã unãoarã, di dauã ori shi di trei ori ma multu plãmunjlji, shi sãlighi un vimtu di trei ori ma vãrtos cãtã casa al Tachi. Casa nitsi nu s-minã. Ciudusit, luplu ma suflã unãoarã, ma geaba. Luplu mizi adigljea shi lu acãtsarã sudãrli di ahãntã pidiseari. Cum mutrea cãtã casã, bãgã oarã cã pi citia ali casi eara un ugeac. Ha, ha! Va intru pit ugeac shi va lj-acats tustreilji purtsilushi! dzãsi luplu. Tamam atumtsea, Tachi aprindea foclu, tish canda shtea tsi avea luplu tu minti. Luplu arsãru pi citia ali casi, deadi di intrã tu ugeac, shi cum dipuna nuntu casã, cãdzu tish namisa di foc, di lji si apreasi coada, shi cum lj-ardea chelea, arsãrea tu un cicior ti haraua purtsilushlor. Luplu shi lo cheafea tu pãduri. Nachi shi Machi sh-featsirã shi elj casi di tuvli, shi cãt bãnarã, nu lu ma vidzurã luplu di avigãra. Mini ahãntu shtiu shi ahãntu vã spush.